Oc, liuz wuov, mbuo mangc gaax gu'nguaaic, mbuo doqc gaax gu'nguaaic nzangc-jieqv wuov hnangv naaiv gorngv, bieqc hnyouv nyei fai oc. Die nyanc a'ngunc biouv-sui, biouv-sui, dorn nyei nyaah njienx. Die nyanc a'ngunc biouv-sui, dorn nyei nyaah njienx. Haih benx duqv fai? Mbuo loz-hnoi maaih joux waac gorngv oc, youz daaih maaih nyanc ga'naaiv sui, haih mbuo nzuih cuotv daic hnangv loh aav. Hnangv deix nor. Mv baac eix leiz se maiv zeiz hnangv nor. Eix leiz se gorngv taux se die caux dorn zoux nyei sic. Dorn, die zoux nyei zuiz naaic, dorn mv zuqc ndaam-dorng. Haaix dauh zoux zuiz, haaix dauh ganh ndaam-dorng. Zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev mbuo buatc wuov, Cuotv I^yipv Deic-Bung 10 diuh lingc wuov, gorngv taux gorngv, haaix dauh baamz zuiz naaiv, yie dingc meih nyei zuiz jiex mingh buo biei doic. Meih muangx waac ziangh horngh naaiv, yie ceix fuqv meih 1000 doic. Mv baac yiem nqa'haav Yesu njiec baamh gen daaih, porv mengh deix jauv mbuox liuz mbuo, mbuo mv zuqc ndaam mbuo nyei die zuiz. Ei yaac Ging-Sou gorngv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei. Ging-Sou. Naaiv nor yaac mbuox mienh muoz-doic gorngv, haaix dauh zoux nyei zuiz, haaix dauh ganh ndaam-dorng. Ih zanc mbuo buatc naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc dorn daix mienh, dorn bieqc loh, mv zeiz die bieqc. Dorn zoux zaqc, dorn bieqc loh, mv zeiz die bieqc. Haaix dauh zoux, haaix dauh ganh ndaam-dorng. Gorngv taux ndaam-dorng nyei jauv oc, mbuo mangc wuov dauh gorngv, sin zuqc sin ndaam-dorng. Mbuo loz-hnoi maaih joux waac gorngv, sin maengc zuqc maengc siouc, sin zuqc sin ndaam-dorng. Haaix dauh zoux, haaix dauh ganh ndaam-dorng. Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei. Ih zanc jaax lungh ndiev mbuo buatc hungh jaa longc leiz hnangv nor, dorn faix yaac baac, maiv gorngv taux daaih liemh jiex tor jienv mingh, haaix dauh zoux dorngc daaih zorqv haaix dauh duqv. Hnangv naaiv mbuo mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Ging-Sou nyei waac laengz jienv bun mbuo yiem Yesu daaih liuz, zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev yaac gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo maaih uix nyei saeng-kuv heuc mbuo mv dungx nyanc. Ninh gorngv lorh torh, toux, caux dungz. Dungz naaic gorngv maaih deic-mbaaix nyei yaac faan cuoqv nyanc dieh, mv baac dungz naaic deic-mbaaix nyei mv baac mv faan cuoqv heuc mbuo mv dungx nyanc. Mv baac nqa'haav Bide buatc laauc yaangh sic buatc bungx ndie njiec daaih ziex nyungc saeng-kuv fangx. Maaih qiex gorngv, Meih zorqv deix saeng-kuv daaih nyanc aqv. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, naaic mv horpc zuqc nyanc saah, weic zuqc naaic maaih uix niaa. Mv baac haiz qiex gorngv Tin-Hungh bun nyungc cing-nzengc meih nyanc duqv nyei. Hnangv nor ih zanc mbuo se nyanc dungz oc, mbuo se duqv dungz nyanc. Zeiz zanc zinh ndaangc nor ninh gorngv dungz naaic daic mingh mv dungx wuov. Mv baac mbuo ih zanc mbuo Tin-Hungh mienh mbuo nyanc dungz nyei weic zuqc yiem Yesu daaih liuz. Yiem naaiv wuov Cuotv I^yipv naaiv 10 diuh lingc naaiv yaac gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc muangx waac. Gorngv mbuo mv muangx waac, haaix dauh mv muangx waac, haaix dauh ganh zuqc ndaam. Liuz mbuo doqc mangc gaax. Da'yietv, mbuo yaac caux jienv doqc, haih doqc wuov deix. Mbuo wuov deix nor mbuo lunx wuov deix mbuo doqc doqc nyei, mv baac yie mv doqc camv haic. Gorngv maaih liemh jiex kang doqc nor, mv baac camv zungv ziouc mv gaux, mbuo ziouc naaiv nangv nyei. Dorh Ging-Sou naaiv, mbuo mangc mangc gaax, wuov I^saa^laa^en hnangv nor gorngv oc, Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic, meih mbuo fungc zanc-zanc nzamc jienv gorngv taux I^saa^laa^en Deic-Bung naaiv diuh waac-beiv. Meih mbuo gorngv, Die nyanc a'ngunc biouv-sui, dorn nyei nyaah njienx. Naaiv se gorngv ndaamc nyei oc, Ging-Sou nyei eix leiz beiv taux die zoux nyei zuiz, die ganh ndaam-dorng. Die nyanc nyei biouv-sui naaic, dorn nyaah mv njienx lorqc. Die nyanc, die ganh nyaah njienx. Hnangv naaiv mbuo buatc naaiv gorngv duqv mengh mengh nyei waac-beiv, beiv daaih mengh ngaengc bun mbuo. Hnangv daaih mbuo gox deix, deix mbuo zungv hiuv nzengc. Die nyanc biouv-sui, dorn nyei nyaah njienx. Die nyanc biouv-sui, dorn nyei wuom-nzuih cuotv. Naaiv gorngv taux naaiv mengh mengh nyei bun mbuo, naaiv mv zuqc gorngv camv oc. Ging-Sou yaac gorngv daaih mengh nyei mbuox mbuo. Naaiv hnamv daaih yie gorngv nyei Ging-Sou ih hnoi se gan nyuoqc deix weic zuqc gorngv taux zoux zuiz, haaix dauh zoux zuiz, haaix dauh zuqc daic. Aav dangh gorngv jienv mingh mbuo buatc naaiv oc. Mbuo mangc gaax, da'faam, a'jang diev dingc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh nyei maengc gorngv, yiem naaiv mingh, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung meih mbuo maiv dungx aengx longc naaiv diuh waac-beiv. Maiv duqv longc aqv. Mbuo I^saa^laa^en Mienh yiem naaiv mingh mbuo guangc aqv. Gorngv die nyanc biouv-sui, dorn nyaah njienx naaic, mbuo maiv duqv nzamc aqv. Nzamc maiv lamh longc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maiv nzamc loz-hnoi nyei jauv aqv. Mbuo loz-hnoi mbuo zaangc mienv nyei jauv naaic mbuo maiv longc aqv. Zaangc mienv nyei leiz naaic mbuo maiv longc aqv. Ih zanc mbuo longc siang-leiz. Mbuo longc Tin-Hungh njaaux mbuo nyei leiz, yiem Ging-Sou nyei leiz, diuh leiz naaiv mbuo zuqc longc nyei. Mv baac ih zanc yiem Yesu daaih liuz, naaiv daaih mbuo gorngv mv zuqc longc aqv, mbuo mv longc aqv, mbuo mv longc diuh leiz waac-beiv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zaangc mienv mbuo haiz gorngv mv longc, mbuo gorngv, bueix mv njormh ninh mbuo haiz gamh nziex haic. O, ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, meih zuqc heiv wuov. Heiv naaic, mbuo daux gaux naaic mv haih longx aqv. Mbuo zuqc longx mingh jeiv heiv hnangv, mbuo maiv zuqc nzamc aqv. Longx nyei lorqc. Yiem mbuo haih longc Tin-Hungh qaqv. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nyei sienx naaic, ninh maiv haih longx lorqc. Mv baac mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei kaux ninh bungx dingc hnyouv, daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc. Mv gunv heiv yaac baac, ih zanc naaiv deic-bung janx naaiv, heiv haic camv haic, jiex America jiex heiv oc. Mbuo mv duqv longc aqv. Mbuo taux deic-bung naaiv mbuo ei mbuo leiz longc hnangv, mbuo ei Tin-Hungh leiz, mbuo mv ei loz-hnoi. Naaiv mbuo mv zuqc nzamc, zungv mv dungx nzamc aqv oc. Faanh mbuo, yie oix gorngv taux mbuo siang-sienx nyei mienh oc. Siang-sienx nyei mienh mv gaengh hiuv duqv ndongc haaix nyei mienh, weic zuqc mbuo sienx daaih nor zuqc mienh gengh borqc mbuo nyei. Mienh gorngv mbuox mbuo, meih naaic sienx daaih naaic hnangv nor hnangv nor, meih mbeix mbeix buatc wuom nquatv fai nyaah nquaqv, o, hnangv gorngv nyaah nquaqv nziex, domh mienh haih ndortv oc. Ih zanc meih mbuo mv dungx longc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mv zeiz gorngv mv sienx wuov deix oc. Yie gorngv daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Hnangv nor bun cing mv sienx Tin-Hungh mienh muangx haiz hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo oc. Ninh mbuo yangh loz-jauv ninh mbuo daaih longc nyei, weic zuqc ninh mbuo leiz daaih hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih mbuo maiv longc aqv. Mbuo mv nzamc taux mbuo jaiv heiv fai mbouv guaax, jiouc cim zoux ziex nyungc mv deix jauv naaiv mbuo guangc nzengc, mbuo mv dungx nzamc aqv oc. Maaih deix mienh, yie duqv ih jaax mienh, mienh lunx mienh nor, ninh mbuo mv hiuv duqv lorqc, ninh mbuo liemh mv hiuv duqv nzamc. Mv baac yie mbuo mv baan naaiv hiuv nyei, mv baac yie mbuo mv horpc zuqc nzamc. Aengx gauh gox deix faaux baan nor, ninh mbuo corc aengx haih nduov maaih soc maaih baengc kuonx hnyouv daaih, zuqc mbuo zanc hnamv taux gorngv nziex Tin-Hungh mv hingh, mv zeiz lorqc. Mbuo ganh nyei buonv-sin nyei baengc hoic mbuo hnangv oc. Duqv faix hnyouv, bungx dingc hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mingh mv duqv nzamc mv duqv leiz oc. Da'feix wuov, mouz dauh mienh nyei maengc benx yie nyei. Maiv gunv die maa, fu'jueiv nyei maengc yaac benx yie nyei. Haaix dauh mienh baamz zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Mengh nyei oc, haaix dauh baamz zuiz, haaix dauh zuqc daic. Haaix dauh dorngc hungh jaa, haaix dauh zuqc bieqc loh. Haaix dauh dorngc Tin-Hungh mv muangx waac, aengx mingh zaangc ganh nyungc. Mbuo sienx ninh Tin-Hungh jaa, mbuo caux loz-youz corc gorngv taux mbuo nyei loz-youz, mv baac ninh mv baac jienh hoc jienh zaah. Gorngv taux ih zanc nduov mbuo loz-hnoi, mbuo mv sienx Tin-Hungh dongc mbuo zaangc mienv oc. Yie ziangh zuqc nyei muoz-doic mbuo daaih ninh gorngv, Suov, yie naaiv yie mv zaangc mienv, naaiv yie mbuo mingh zaangc mbuo nyungc aqv, yie mv mingh zaangc naaiv nyungc aqv, orv yaac mv duqv nyanc. Mbuo loz-hnoi naaic orv naaic jienv jiex, haaix dauh daaih dongh heuc mbuo nor, mbuo zuqc haih nzorng nyei oc. Mv baac haaix dauh bun mbuo ganh maaih jienv orv gorngv mv duqv nyanc naaic, mangc jienv duqv yie buangv nzengc gorngv mv duqv nyanc naaic. Hnangv nor haih horpc. Tin-Hungh gorngv yie zeix nyungc-nyungc bun mbuo nyanc deix nyei, mv baac ih zanc loz-hnoi nyungc daaih zaangc gorngv mbuo mv nyanc orv. Mbuo nyanc mbiauz-zei, nyanc ga'naaiv-zei. Faanh mingh maaih maengc ga'naaiv mv nyanc, oix zuqc daix haih nangh ga'naaiv mv nyanc. Loz-hnoi nor gorngv nduov mv nyanc saeng-kuv, mv nyanc nyouv, nyanc fu'nyuv dueiv, nyanc lai laaix, nyanc lai maeng. Mv baac ih zanc nor, mbuo naaiv orv camv gorx. Mv baac ninh mbuo yangh mv diuh jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv hnangv nor mingh. Ninh mbuo zoux ninh mbuo, mbuo yaac mv haih guaix ninh mbuo. Mbuo zoux mbuo nyei, ninh mbuo yaac mv haih guaix mbuo. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv, zei, mv nyanc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo nyei maengc, mv gunv domh mienh fai fu'jueiv nyei maengc, yietc zungv benx Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh nyei fun-faqv. Hnangv naaiv mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc hiuv muangx Tin-Hungh oc. Ih hnoi zueiz jienv deix yietc zungv yie hiuv duqv gorngv meih mbuo muangx Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh yaac a'hneiv meih mbuo, yie yaac a'hneiv meih mbuo. Yie daaih, mbuo daaih. Mbuo juangc jienv taan, juangc jienv hoqc. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv taux ndongc haaix. Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hiuv duqv longx nzengc. Ging-Sou nyei jauv, yiem yaangh nyei jauv naaic, tin-dorngh caux deic nyuoqc nyei jauv yaac Tin-Hungh hiuv nzengc. Mbuo mv hiuv, mv baac mbuo ei jienv sienx. Mbuo doqc liuz muangx liuz mbuo ei jienv sienx, mbuo dauh dauh maengc benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo. A'jang gorngv cuotv wuov, i mbuo 10 diuh lingc wuov, Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo. Ninh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, bieqc nqa'haav duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, yiem baengh orn nyei deic-bung, Yo^se^fu mbuo yiem wuov. Ih zanc mbuo yiem jiex Lauv Deic-Bung mbuo ndoqc wuov doh naanc, mbuo mv deix benx I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo yiem jiex Lauv Deic-Bung ndoqc wuov doh naanc, orv zungv buatc jiex. Mbuo ih zanc nzuonx mingh faaux mbuo wuov dorngx mienh yaac hnangv nor gorngv, orv naaic duqv nyanc zoqc gorngv, mbuo naaiv nyanc orv camv gorqv, jaa seix su naanc mbuo gorngv taux, buo norm duqv yiem yaac buangv mingh, mv nangc njiec aengx maaiz, tipv biei norm, biei norm aeqv, hitv deix aengx buatc buangv mi'aqv. Ih hnoi gorngv taux mingh saan mbuo mborqv ngongh, liuz gorngv ngongh mbungv naaic longc mv nzengc, dorh nzuonx, o, yiem duqv dorh nyei dien naaic liemh norm ziqc jaux zunv mv bieqc, zuqc buangv nzengc nyei aqv. Hnangv naaic yaac mv maaih dorngx kungx, mbuo haiz mv longx fai? Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv deic-bung daaih mv zeiz Tin-Hungh fai? Hnangv naaic mbuo zuqc sienx Tin-Hungh oc. Mbuo zaangc Tin-Hungh mienh mbuo zuqc gengh ei jienv naaiv sienx, maiv dungx baamz zuiz. A'jang mbuo gorngv taux, yie gorngv taux deix ndaangc wuov, nduov dorh nzung guanh gengh aqc ganh bun nduov dorh nzung mienh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic caux nzung naaic, nzung naaic mienh mv haih fiev duqv ndongc naaiv Ging-Sou camv oc. Mv maaih dorngx Ging-Sou haih puix duqv wuov, nzung haih bieqc duqv taux Ging-Sou nyei waac. Mbuo haiz nduov dorh nzung mienh haiz mv lauh lauh baamz deix nzung, weic zuqc yie mbuo ginv daaih mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo longc mv diuh nzung weic zuqc mv diuh nzung nyei eix leiz la'bieqc taux naaic. Ziangh gorngv taux haaix dauh zoux haaix dauh ganh ndaam-dorng wuov, baac yie mbuo mbuox nzung nyei eix leiz longx nyei, haaix diuh nzung eix leiz longx yie mbuo zuqc longc deix bieqc naaiv daaih, baamz maac deix mv benx hnyouv. Mbuo mangc mbuo mingh porv ndie mienh daaih nzuonx taux daaih mbuo muangx daaih mv baaux diuh nzung hnangv oc. Yie maaih dauh muoc nor, ninh nyei nyanc hopv daaih yietc diuh nzung, yietc liuz taux daaih baaux diuh nzung ziangx. Yie mv gorngv mbuox ninh mingh taux ninh baaux ninh diuh nzung hnangv. Mienh oix muangx oix ninh baaux gau, haaix zanc ga'hlen fai mingh baaux ninh, baaux yietc diuh nzung ninh nyanc dorng nzengc, tiuv longv nzengc oc. Mienh haaix dauh zoux haaix nyungc yie nyanc ninh daaih mingh baaux diuh nzung aqv. Mbuo Tin-Hungh mienh nzung naaiv corc camv nyei. Mv baac mbuo longc eix leiz longc deix bieqc mbuo nyei Ging-Sou bun mbuo porv bun mbuo, dongh bieqc hnyouv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ih hnoi Ging-Sou se haaix dauh zoux zuiz haaix dauh ganh ndaam-dorng. Jiex daaih ziangh hoc, hiuv duqv mbuo dauh dauh maaih ziouc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, zoux dorngc mbuo gorx mbuo youz. Mv baac haiz liuz Ging-Sou nyei waac mienh doqc, mbuo hoqc maaih maanc hoqc maaih maanc gan, mv duqv zoux hnyouv ngaengc. Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo, mv oix bun mbuo zaangc ganh dauh zien. Ninh gorngv mv oix mbuo zoux haaix nyungc miuc-fangx, yiem ndaamv-lungh fai yiem ndau-beih fai yiem korv-ndoqv nyei haaix nyungc fangx, daaih baaix weic taaih ceng ginx ninh. Mbuo ceng Tin-Hungh yietc dauh gaux aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau mangc muonc, mv deix yietc zungv mangc duqv buatc mangc mv buatc nyei. Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv nor mbuo ganh yaac Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo ganh funx mbuo ganh maiv jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh funx mbuo gengh maaih jaax-zinh haic. Weic zuqc ninh nzaeng jienv mbuo, mv oix bun mbuo zaangc ganh dauh. Hnangv naaic mbuo ih hnoi deix Tin-Hungh ginv mbuo daaih zaangc Tin-Hungh, laengz zingh mbuo oc. Liuz mbuo mangc da'hmz, se gorngv maaih dauh kuv mienh, ninh zoux duqv horpc yaac zoux duqv baengh fim, nyungc maaih haaix dauh, ninh haaix nor zuqc dingc zuiz? Liuz, borqv jienv naaiv oc. Ninh maiv zoux dorngc haaix dauh, yaac maiv longc dorngx dauh. Ninh maiv luv mienh nyei ga'naaiv, zungv zorqv nyanc hopv bun ngorc nyei mienh, yaac bun lui-houx njang sin sliv nyei, o, wuov njang sin nyei mienh zuqv. Kuv mienh zoux nyei sic oc. Yie mangc wuov, mangc YouTube, buatc wuov mbuo Janx-Taiv bun wuov dauh youz, duqv caux dauh nqox zoux nyungc sai-li lorqc. Ninh สัมภาษณ์ dauh dorn yiem Sacramento. Dauh dorn muangx daaih ninh gengh cong-mengh nyei. Naaiv muangx daaih hnangv deix wuov, juoz zoih mbuo guanh muoz-doic. Ninh naaiv bun ninh zoux CA, ninh koi ziex norm CA daaih, ninh duqv yaangh camv gorngv naaic fuqv gorngv, yie mbuo qiemx zuqc zoux naaiv รัฐบาล mbuo Janx-Taiv mienh, Iu-Mienh nyei horqc dorngh bun ninh mbuo รัฐบาล. M'dauh fungx yangh m'ziex million nyei. Camv gorx bun ninh gorngv, m'dauh youz naaiv ninh aengx สัมภาษณ์ yiem jiex lauh Janx-Việt Nam deic-bung, ninh mingh longc Janx-Việt Nam nyei auv oc. Hnangv ninh gorngv yietc hnyangx ninh nzuonx, ninh nzuonx mangc ninh ong-daa, ninh ong-daa oix mangc buatc fun, ninh ong-daa naaic gox aqv. Yietc hnyangx nzuonx yie nzuonx mangc buatc yiem wuov Saah Baac gorngv taux ninh za'gengh wuov zoux kuv sic. Ninh gorngv, yie duqv kuv sic zoux, yie gengh haiz kuh yiem haic. Ninh gorngv, meih haaix nor maaih nyaanh lorqc, camv bun yie mbuo, meih hnangv nor zoux. Ninh gorngv, yie zoux duqv mbu'ziex ziux, yie haih bun duqv yie bun. Yie bun liuz yie hnyouv kuh yiem, yaac njien-youh, kuv sic oc. Hnangv mbuo gorngv nor, wuov bun nyei gauh longx wuov, zipv nyei wuov, gauh duqv fuqv wuov. Bun nyei mienh naaic za'gengh wuov bun liuz ninh bueix duqv njormh. Mv baac mbuo bun yie nor, bun liuz yie nor, mbuo kuh yiem, yie nzauh, yie nzauh. Ih zanc yie longc mbuo mienh doic gorngv haaix dauh zoux longx naaic yie nzauh. Yie gamh nziex, gamh nziex zoux longx mienh, zoux kuv sic mienh. Mbuo mv maaih win nor mbuo gamh nziex. Mbuo mv haih zoux hnyouv mbuo, mbuo taaih ginx hnangv oc. Mbuo taaih ginx mbuo mv baac longx aqv. Hnangv naaic mbuo zoux kuv sic mienh naaiv za'gengh longx haic, mienh muoz-doic. Mbuo kaav ga'naaiv bun mienh mbuo yaac mv longc dorngx dauh. Mienh muoz-doic hnamv daaih liuz wuov, mienh muoz lunx naaiv deix nziex mv hiuv duqv dorngx dauh fai? Yaac mv nangc zeiz deposit. Dorngx dauh hnangv zeiz pawn, PAWN, hnangv deix nor. Hnangv yie mv maaih ga'naaiv longc, yie dorh yie jiem fai, yie buo jiem fai mingh dorngx jienv, meih bun nyaanh yie longc, yie hnoi yie duqv nyaanh yie bieqc jauv jienv mingh zorqv nzuonx daaih hnangv nor. Yie ga'ndiev jiex ninh gorngv advantage wuov. Mbuo mangc naaiv mbuo zoux kuv sic, buatc mienh mv maaih ga'naaiv nyanc, mbuo bun deix ninh nyanc. Buatc mv maaih mienh lui-houx zuqv, mbuo haih maan bun deix ninh zuqv. Ninh gorngv se gorngv mienh dorh lui-houx daaih dorngx mbuo nyei dorngx, bun mbuo dorngx nyaanh longc. Mv baac mba'hnoi mv muonv heuc mbuo zuqc ninh mv gaengh jauv baac ninh lui mbuo zuqc bun nzuonx. Weic zuqc nziex ninh maan naaic yietc deix domh lui hnangv, aav dangh hngorx ninh mv maaih mv zuqc siou, mbuo zuqc tiux nzuonx bun ninh aqv. Mbuo naaic ninh maaih deix lui siou zuqv. Ging-Sou naaiv gorngv muonc camv gorx, gorngv mbuo oix gorngv nor gengh se ziex norm dorngx camv gorx gorngv hingh. Hnangv nor se ih zanc yie mbuo maaih camv dauh nyei juangc jienv, yietc dauh gorngv deix nyungc, wuov dauh gorngv deix nyungc, mbuo se duqv ziex nyungc nyei jauv haih daaih bieqc mbuo. Hnangv nor se oix mienh muoz-doic yietc zungv caux jienv daaih hoqc duqv mv duqv mv benx hnyouv. Mbuo hoqc jienv mingh ndongc haaix maaih hnoi ninh zungv oix duqv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic nduov duqv namx hnyouv gorngv taux nduov mienh dorngx ga'naaiv naaic mbuo mv duqv longc nduov dorngx dauh. Gorngv mbuo maaih bun ninh nor mbuo tengx, hnangv mbuo gorngv tengx dangh oc, tengx dangh ninh liuz, ninh maaih ninh dorh deix nzuonx bun mbuo zuqv, mbuo mv zuqc longx leiz, mbuo mv zeiz hnangv zoux saeng-eix nor. Da'betv, ninh gaav nyaanh bun mienh yaac maiv longc leiz, gaav liuz yaac maiv longc gauh camv buonv. Ninh hluotv buoz maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Ninh yiem i laanh mienh mbu'ndongx baengh fim nyei dunx sic. Kuv mienh zoux nyei sic oc. Maiv gunv maiv zeiz juangc fingx Iu-Mienh fai, mv baac benx mbuo nyei gorx-youz jiu-baang doic fai oc, meih yie mv buatc jiex. Yie meih mv buatc jiex, mbuo nyei deic-bung yietc dauh norm dorngx yiem. Mv baac mbuo taux naaiv deix gapv jienv mbuo benx Yesu mienh, mbuo benx meih setv jiu-baang. Zoux zuqc yie cuotv mv daaih mingh lorz meih, meih tengx dangh yie, yie aengx jauv meih. Dangh meih cuotv mv daaih, yie tengx dangh meih. Meih duqv dangh meih, yie aengx jauv meih, meih jauv yie, hnangv buic gong nor hnangv. Mbuo mv duqv longc leiz. Gorngv zoux saeng-eix naaic mbuo longc leiz duqv nyei. Gorngv mbuo zoux saeng-eix mienh naaic, mbuo bungx zaeqv mienh naaic, mbuo dauh zoux longc leiz nyei. Gorngv meih mv longc nor, mv haih zoux mv benx mienh. Meih dauh zuqc longc. Mv baac mbuo gorx-youz muoz-doic cien-ceqv naaiv, juangc fingx Iu-Mienh fai juangc fingx I^saa^laa^en Mienh, mbuo mv horpc zuqc longc leiz. Gaav buo dauh, gaav liuz, da'faanh ninh maaih jauv mbuo longx haic. Mbuo yiem i laanh mienh mbu'ndongx, mbuo yaac zuqc baengh fim. Yaagorpc Sou 3 zaang 18 yiemc wuov, gorngv taux mbuo yiem i laanh mienh mbu'ndongx mbuo baengh fim nyei dunx sic, bieqc mingh kuinx ninh mbuo, gorngv horpc bun i bung longx hnyouv. Daaih aengx juangc jiu-baang yiem nyei mienh se juangc baengh orn nyei nyim. Nqa'haav hingv ninh siou daaih yietc nyungc-nyungc zungv benx dunh yunh nyei longx ga'naaiv. Kuv mienh zoux nyei kuv sic, nqa'haav ninh duqv kuv leic zingh, kuv guon nzuonx. Lewi Sou 19 zaang 15 yiemc yaac gorngv yiem naaic, maaih yiem naaic nyei oc. Gaav ga'naaiv bun mienh nyei jauv. Mbuo zoux baengh fim nyei jauv oc, dunx sic oc. Gorngv mbuo dunx sic naaic, mbuo mv duqv mangc haaix dauh mienh. Maiv gunv fu'jueiv mienh fai baengh juangc nyei mienh, pou-tong nyei mienh fai zaangc horngh mienh fai zong horngh mienh, haaz horngh mienh, mbuo dunx sic naaic, mbuo zuqc mangc sic dunx hnangv, mbuo mv zeiz mangc mi'aqv mienh. Mbuo mv zeiz mangc wuov dauh nyei gorx, wuov dauh naaic yie nziaauc doic hnangv, yie bouh deix nyei gorx zatv deix wuov dauh. Se gorngv mbuo hnangv naaic mbenc sic naaic, hoz hiuv setv dauh hoic zuqc mbuo ganh. Bun mienh yaac mv sienx mbuo, mienh yaac mv muangx mbuo. Mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh daanh mbuo hnangv. Se gorngv meih baengh fim nyei dunx sic mbenc horpc nyei, mbuo mv mangc gorx mv mangc youz, mv gunv mienh benx mienh jomc, mbuo dunx mbuo nyei sic hnangv, mbuo mv mangc zaaix mv mangc mbiauz. Hnangv mbuo gorngv liuz wuov, baengh fim oc, zoux baengh fim nyei sic. Baengh fim nyei waac, hnangv mbuo gorngv gorngv waac zuqc jiex duqv tin-baengh dangv. Loz-hnoi mienh gorngv, zuqc jiex duqv tin-baengh dangv, jiex duqv baengh maaz nziangx, zuqc jiex duqv hauv gan dueiv, jiex duqv hauv nzuiv qangx. Oix zuqc gorngv daaih jiu win jiu, louc win louc. Haaix zanc gorngv nor, meih zoux nyei zuiz, meih ganh ndaam-dorng, yie zoux nyei zuiz ganh ndaam-dorng, meih gorngv nyei waac, meih ganh ndaam-dorng. Mbuo maiv haih lorpc zorpc zorpc nyei, lorpc zorpc zorpc nyei mbenc sic, lorpc zorpc zorpc nyei gorngv waac mv zien mv jaav bun mbuo nyei doic mv sienx mbuo. Mienh mv sienx mbuo naaic, mbuo gorngv nyei waac mienh mv sienx naaic, mbuo ganh kouv, meih bun wuov mv sienx nyei mienh naaic kouv gau. Duqv nzunc naaiv ninh gorngv deix waac naaiv, mbuo zuqc longc fai mv zuqc longc yaac mv hiuv, zien fai jaav yaac mv hiuv. Mbuo mv cing mv cuotv muangx ninh haaix zanc yaac nduov jienv mbuo. Mbuo zuqc baengh fim nyei mbenc sic, dunx sic, hingh jiu-baang nyei, fai yiem mbuo juangc fingx Iu-Mienh fai I^saa^laa^en Mienh oc. Da'juov, ninh gan yie nyei leiz, yaac gan longx yie nyei leiz-latc. Naaiv nyungc mienh se kuv mienh, ninh zungv duqv maengc ziangh jienv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Yietc zungv mingh yietc bung hnoi waac naaiv. Naaiv nyungc mienh, naaiv nyungc mienh se gan longx Tin-Hungh leiz-latc. Tin-Hungh leiz-latc se haaix nyungc? Daaih doix hnoi naaiv sou naaiv oc. Aengx maaih ziex norm dorngx gorngv heuc mbuo gan longx Tin-Hungh leiz-latc. Mv duqv baamz Tin-Hungh leiz-latc. Leiz-latc gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux, mbuo mv dungx zoux. Leiz-latc gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux. Leiz-latc gorngv maiv dungx zoux, mbuo yaac zoux. Leiz-latc gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux, mbuo yaac mv zoux. Mbuo hnamv daaih haih benx duqv fai? Mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv fai? Maiv horpc lorqc. Zoux bun Tin-Hungh qiex jiez mbuo. Maaih jangx gorngv ninh oix dingc mbuo nyei zuiz jiex mingh i buo doic, i buo biei doic. Mv baac ih zanc mv jiex i buo biei doic, mv baac mbuo zoux, haaix zanc mbuo zoux zuiz mbuo ganh ndaam-dorng aqv. Naaiv se Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac mbuo. Mbuo zuqc gan Tin-Hungh leiz-latc, se benx kuv mienh, gan Tin-Hungh leiz-latc gorngv muangx waac. Se gorngv mbuo zoux fu'jueiv coc mbuo muangx mbuo nyei die mbuo nyei maa naaic, mbuo benx kuv fu'jueiv, mv nangc zuqc domh mienh mborqv. Yie naaic zinh ndaangc yie gorngv mbuo nyei muoz-doic, yie ceux deix hnangv gaax, daaih hnoi-hnoi nyei maa mborqv jienv yie nor. Zunc qiex nzunc zunc ndortv yie ndau-mbaang. Tiux naaic yie nqa'haav naaic henv deix naaic ninh zongx sin baeng biaav naaic mangc mbuoqc wuov luqv aqv. Nyei ong njoux qiex nzunc yie norm hoz daaih. Mv maaih nyei ong nor yie daaih gauh kouv jiex. Hmuangx nor fai yie tiux yaac bun gaengh cuotv, yie tiux yaac bun bieqc daaih bieqc nyei ong, coux bueix nyei ong nqa'haav nqaang. Nyei maa daaih njunc faaux njunc njiec lorz mv buatc yie nzueic, ziangh muonz bueix naaic ndorm taux mungh njang naaic, jangv hnoi nor ninh jiex fiuv mi'aqv oc. Yie zuqc mborqv, yie mienh muoz-doic, yie gengh zuqc mborqv kouv daaih loz-hnoi naaic, mbuo yie haaix zanc yie mv nangc kuv yie nor, loz-mbuox nziaauc doic yie naaic zuqc mborqv gaux jiex. Biaav loz zuqc mborqv, biaav faix zuqc mborqv. Se gorngv mbuo zuqc faanh haiz ninh zoux ciouv nor, mbuo mv muangx waac ninh zoux ciouv nor, mbuo zuqc nqox liemh go dien. Mv liemh go dien mbuo faix ninh zauh jienv se jang maiv gan ndutv, zuqc daic ziangx hnoi naaic. Nqa'haav hlo deix tiux loh faanh haiz ninh yietv qiex hlo ninh mbuo simv pien dien, mv baeng biaav mbuo za'nzien nzien nyei tiux jienv longc aqv. Mv zeiz zuov daaih hitv zeiz nyei o mingh lorz ninh mv nzuonx oc. Yie naaic zuqc mborqv camv jiex muoz-doic, zuqc norm bieqc deix oc, mv zuqc norm hoz. Norm hoz Tin-Hungh mborqv mbuo hnangv nyei maa mborqv nor gengh kouv suqv mbuo. Oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, mv muangx zuqc Tin-Hungh mborqv, zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc muangx weic zuqc ninh mborqv njaaux mv baac ninh naaic mbuo nyei die maa, mbuo daaih hnamv ninh nyei lorqc. Mv baac laaix ninh ganh liuz wuov, taux naaiv bung daaih benx norm baeqc ndortv mingh hnangv, hnamv ninh nyei, mv baac mv la'kuqv ninh zoux nyei sic hnangv. Yie naaic gengh zuqc mborqv gaux jiex. Yie naaic mbuo norm mv nangc hoz, maiv nangc zuqc mborqv yie. Mborqv jiex norm hoz jiex. Ih zanc yie mbuo duqv muoqc mv norm hoz yiem Tin-Hungh nzuonx mienh oc. Ih zanc mbuo maiv deix maa mborqv mbuo, mbuo nyei maa yaac mv yiem aqv, yaac gox mbuo mv mborqv mbuo, mv baac Tin-Hungh haih mborqv njaaux mbuo nyei. Gorngv mbuo mv muangx waac nor, mbuo mingh pien go, so nor Tin-Hungh haih mborqv njaaux, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, mborqv njaaux dangv mbuo daaih nqaang. Nyei maa mborqv yie, mv baac ninh oix yie ziangh horngh lorqc, zic mv ziangh horngh daaih ninh mborqv hnangv oc. Hnamv daaih mbuo ziangh horngh nor, duqv mienh mv mborqv. Mv baac ninh nyei die oix zuqc weic ninh ganh nyei zuiz daic, laaix ninh niouv mienh weic duqv nyaanh yaac caangv ninh nyei gorx-youz nyei ga'naaiv, yaac yiem ninh nyei juangc fingx mienh mbu'ndongx zoux maiv benx nyei sic. Ih hnoi gorngv taux, ninh nyei die zoux nyei zuiz, ninh die oix zuqc daic weic ninh zoux maiv benx nyei sic yiem jiu-baang. Mv gorngv muonc, maaih dorngx gorngv muonc camv, mv baac yie mv gorngv oc. Gorngv muonc camv, mbuo gorngv ba'laqc gorngv muonc camv zuqc naaic, hnangv gauh nor, hnangv mbuo dorh douz njaam dauh njaam dauh nor, gorngv deix mbuo naaiv bun jiu-baang mienh muoz-doic mbuo ganh mbienx hnyouv gorngv taux gorngv mbuo baamz nyei zuiz nor mbuo ganh oix zuqc daic. Hnangv naaiv mbuo haiz liuz deix Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv gorngv mv dauh janx nor hnamv daaih ninh zoux ziex nyungc nyei oc. Baamz ziex nyungc zuiz, baaix miuc-fangx zoux, ziex nyungc zoux, nduov, dorngc gorx-youz nyei jauv, buang liouh nyei jauv, haiz maaih camv gauh lorqc. Gorngv mv baac yie mv hietv njiec naaiv, hietv deix njiec naaiv bun mbuo duqv caux jienv mangc. Liuz, 19, meih mbuo corc gorngv, dorn weic haaix diuc maiv zuqc weic ninh nyei die zoux nyei zuiz ndaam-dorng? Dorn zoux duqv horpc, zoux duqv baengh fim nyei. Gan nyei leiz yaac ei jienv zoux. Ninh ndongc haaix zungv duqv ziangh jienv. Dorn oc, die zoux mv benx mv baac dorn zoux duqv longx. Hnangv naaiv mbuo mv gunv mbuo loz-hnoi mbuo nyei die maa zoux haaix nyungc ndongc haaix, mv horpc nyei jauv mbuo yaac buatc, horpc nyei jauv mbuo yaac buatc. Mv baac ih hnoi mbuo ganh benx dorn, ih hnoi mbuo deix zungv benx dorn, mbuo zungv benx ong aqv. Dorn zoux duqv horpc, zoux baengh fim nyei jauv. Gengh mienh muoz-doic, baengh fim nyei jauv se gengh longc jienv haic yie mbuo. Ih zanc yie mangc seix zaangc naaiv, baengh fim caux mv baengh fim nyei jauv naaiv se gengh, mv baengh fim naaiv se gengh kuei yie mbuo. Haaix zanc janx gorngv, diuh hnoi mangc jienv maaih hnoi zien nyei cuotv aqv, lungh ndiev nyei jauv naaiv. Maaih hnoi zien nyei cuotv aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix biux yaangh. Mbuo bingx jienv zoux nyei jauv yaac baac maaih hnoi nyei cuotv aqv. Mbuo mienh muoz-doic, hungh jaa yaac fih hnangv nyei, hnangv nor, gorngv maaih hnoi zuqc cuotv. Hnangv naaiv dorn zoux duqv horpc, gan nyei leiz, ninh zungv duqv ziangh jienv, duqv maengc ziangh jienv, maiv nyungc hoic duqv zuqc ninh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo ei jienv zoux, setv mueiz za'gengh oix hnangv naaic duqv. Mbuo haih zoux hnangv wuov duqv oc. Mbuo zoux longx daaih duqv longx, mbuo zoux waaic daaih duqv waaic. Mienh gox gauh waac nor, zaangc nor gorngv, mv baac dauh baav ninh gorngv, yie zoux longx gau, mv baac mv duqv longx aqv. Maaih nzunc baav lorqc, mienh muoz-doic, mv maaih nyungc-nyungc haih meih duqv longx nzengc lorqc. Maaih nyungc baav caqv-bouc naaic, mbuo zoux longx nyei mv baac haih ndortv buonv nyei. Zoux saeng-eix mienh fih hnangv nyei. Ninh haih jienv zoux saeng-eix duqv leiz, mv baac maaih ziouc ninh ndortv buonv nyei oc. Ninh mv zeiz dauh dauh zoux saeng-eix mienh ziouc butv zoih nzengc aqv. Mv baac maaih deix naaic zoux gau ndortv buonv yaac maaih nyei. Naaiv se yiem mbuo wuonc qiex oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh jauv naaiv se gengh zien nyei, mienh muoz-doic. Mv haih ndortv buonv. Mbuo zuqc zoux baengh fim nyei mienh, yiem jiu-baang mbu'ndongx. Haaix dauh gorngv waac zoux hnyouv mv baengh fim naaic, mbuo hiuv mbuo zuqc donv aqv, oix zuqc gorngv aqv. Yie zinh ndaangc naaic lunx nyei ziangh hoc naaic haiz mienh gorngv mv yaac jauv naaic, yie oix gorngv, oix caux jienv ninh mbuo gorngv gorngv. Mbuo ganh yaac hnangv nor waaic nyei. Fai zanc yie gox jienv daaih nor, mbuo yaac hnangv gorngv nor, sin sux yaac mau jienv njiec, gox jienv mingh, nyaah yaac nquaqv, m'zing yaac mv njang, m'normh yaac mv longc wuov laic. Liuz hnamv taux mbuo nyei ziangh hoc naaic mv ndaauv. Mbuo hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo caux funx mienh ziouc ndaauv fai? Mbuo nyei ziangh hoc naaic mv ndaauv, zoux hnyouv haiz zoux mv hingh. Loz-hnoi naaic mienh daaih cuotv daaih hoqc Ging-Sou, mbuo yaac bueix jienv njormh, haiz njormh naaic, ziangh hoc ndaauv daaih, mbuo za'eix, o, ih zanc naaic mv zeiz ziangh hoc ndaauv, 60 guaax bun naaic mbuo gengh haiz mbuo nyei ziangh hoc naaic fatv jienv fatv jienv mingh naaiv gorngv mingh duqv zanc aqv. Caux nyei ong-zeiv gorngv, ninh gorngv naaiv zuov jienv bueix muonz, bueix muonz yaac njau, buatc yie naaiv daaih yaac mingh yaac mv mingh. Yie yiem naaiv gox daaih haih kouv daic, gorngv ninh gorngv zuqc diev gox naaic. Gox ninh haaix dauh mun nzengc, meih gaux zuqc longc hnyouv diev, longc siouc diev hnangv. Mv taux ziangh hoc Tin-Hungh daaih mv dorh lorqc. Tin-Hungh korv-lienh meih, bun meih se haih faaux njiec bieqc cuotv zaeng ga'naaiv, zoux nyanc zoux hopv. Hnangv naaiv longx haic, gorngv meih naaic zoux bun daaih longx, longx maaih deix bueix yie wuov zoux, jangx zinh mbuo muoz-doic yiem Seattle. Taux wuov ninh gorngv suov aac, gengh haiz oix daic yaac mv nangc duqv daic, bueix norm dorngx naaiv duqv 5 hnyangx. Naaiv dongz oix nzaaux sin yaac ninh dorn mbuo zoux hopv hnangv, zuqc ninh bueix jienv nzung zoux, maiv haaix nyungc. Yie gorngv jangx zuqc korv-lienh nyei, taux wuov ninh bun duqv norm zinh yie, yie bun norm zinh meih zoux mienh zoux liouh mangc. Korv-lienh nyei, nzuonx seix i hmuangv duqv nzuonx seix mingh lauh haic. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo naaiv mbuo gox, mbuo yiem ziangh hoc nangv aqv, mbuo zuqc hoqc zoux Tin-Hungh gong, hoqc hnamv Tin-Hungh. Maiv haih zoux Tin-Hungh gong, mv baac hoqc hnamv Tin-Hungh daaih leiz-baaix longx haic. Caux jienv muangx, muangx liuz juangc jienv, haaix deix buatc tengx duqv mbuo, mbuo dorh daaih longc. Haaix deix buatc tengx mv duqv mbuo, mbuo guangc mbuo yaac duqv nyei. Weic zuqc yie gorngv nyei waac se daaih gorngv Ging-Sou daaih, yaac mv gorngv mienh nor go ndongc haaix. Liuz, mangc 20 naaiv, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Dorn maiv zuqc weic die zoux nyei zuiz ndaam-dorng, die yaac maiv zuqc weic dorn zoux nyei zuiz ndaam-dorng. Kuv mienh weic ninh zoux nyei kuv sic winh bun. Die zoux nyei zuiz mv horpc naaic, mbuo gunv gorngv hnyouv zoux longx, mv zuqc nzauh heix lorqc. Ging-Sou waac laengz jienv mbuo ni, dorn horpc zoux longx. Gorngv dorn zoux nyei zuiz mv horpc, die horpc zoux longx. Mbuo mv zuqc tengx ninh ndaam nyei zuiz. Baamz gen nyei zuiz, hungh jaa zuqc zorqv dingc zuiz, mv baac mbuo baamz Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv haaix dauh mv baamz zuiz, mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, gamh nziex fai gamh nziex? Gorngv mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc haaix dauh, caux gorx caux youz baengh orn nyei yiem gengh longx haic, mienh muoz-doic. Yaac muangx Tin-Hungh waac oc. Orqv mienh weic ninh zoux nyei orqv sic winh bun ninh. Hnamv daaih, mbuo mv oix haaix nyungc orqv nyei winh bun mbuo, mv baac mbuo kungx oix kuv mienh zoux nyei kuv sic winh bun ninh. Mbuo oix naaiv oc, mbuo haiz naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo haiz liuz naaiv deix Ging-Sou waac, mbuo zuqc jangx jienv zanc jienv hnyouv longc. Cong-Mengh Sou wuov yaac gorngv taux gorngv orqc mbuo, mbuo dauh dauh mienh, se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, mbuo dorngc mbuo Tin-Hungh yiem, mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh za'gengh youx haic. Mbuo mv muangx. Ih hnoi yie gorngv mbuox mienh muoz-doic nyei, mv baac ih hnoi yie hietv jienv naaiv Cong-Mengh 28 zaang da'9, gorngv taux gorngv mbuo maiv muangx ninh aqv, mv muangx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh bun mbuo daux gaux nyei waac mv duqv gorngv ninh dau aqv, mv duqv gorngv ninh ceix fuqv aqv. Ninh zungv youx gorngv zungv heuc norm mv oix muangx, mv oix muangx mbuo daux gaux waac. Mv duqv gorngv mbuo haih duqv zipv ninh fuqv fai ninh tengx mbuo. Ninh liemh mv muangx mbuo guei jienv ninh normh oc. Haiz mienh gorngv mv oix mbuo guei jienv mbuo normh, mbuo yiem daux gaux ninh guei jienv ninh normh. Liemh mv muangx mbuo. Hnangv naaic se gengh bun mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx mienh muoz-doic. Oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz, siepv nyei, ih hnoi gorngv nzunc nor naaiv nduov, yie zoux duqv juqv nyungc, mv baac yietc zungv daaih yiem mv deix waac gu'nyuoz. Mienh muoz-doic caux jiu dongh gaax hnangv nor mv deix waac naaiv nzunc nor gaax naaiv. Die baamz nyei zuiz, die ganh oix zuqc ndaam-dorng. Da'yietv, da'nyeic, dorn zoux duqv baengh fim, zoux duqv horpc, dorn duqv maengc ziangh. Da'faam, oix zuqc korv-lienh mienh, gaav zaeqv bun gorx-youz, maiv dungx longc dorngx dauh fai longc leic zinh gauh camv buonv. Da'feix, zungv oix zuqc bun dangh donx nyei mienh maaih nyanc beuv, caux njang sin sliv nyei mienh maaih lui-houx zuqv siouv. Gorngv mbuo maaih camv, mbuo maaih camv haih nzie duqv mienh, nzie duqv mienh muoz-doic mv ndortv buonv. Yie buatc mbuo mienh muoz-doic maaih mienh zoux camv gorngv mv deix jauv. Yie ganh haiz nyaiv taux mv deix jauv naaiv mienh muoz-doic zoux longx bun yie nor, yie haiz nyaiv. Mbuo mv maaih winh bun mienh nor, mbuo nyaiv haaix jaax gorngv nor, bun nyei naaic gauh duqv fuqv. Zipv nyei mienh zuqc nzauh, weic zuqc zipv liuz kungx lorz mv duqv hnoi, lorz mv duqv qangx, mv maaih daaih winh ziex en. Mv gunv mienh bun nyungc, bun biouv, bun ga'naaiv, bun nyaanh, bun haaix nyungc yaac baac, zoux longx nyei jauv. Naaiv se gengh wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux kuv sic mienh oc. Liuz mbuo mangc da'hmz wuov, jang gorngv hniev oc. Kuv mienh weic ninh zoux nyei kuv sic oix winh bun ninh. Da'luoqc, orqv mienh weic ninh zoux nyei orqv sic zuqc winh bun ninh, zuqc winh bun ninh. Hnamv daaih dauh dauh bieqc hnyouv nyei, hnamv daaih zungv mienh nzaangc hnangv oc. Mv hiuv mienh nzaangc mienh daaih mv maaih camv. Mv hiuv nyei zoqc nyei oc, mv baac mv hiuv yaac mv benx hnyouv. Mv deix naaiv yie mv zoux janx aqv, mv baac wuov deix wuov maaih janx nyei. Naaiv mbuo mangc gaax mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv, dorngx, mbuo gorngv nor dorngx dauh, cin-maanc mv dungx, cin-maanc mv dungx zoux naaic. Mienh muoz-doic jomc kouv ga'naanh, mv maiv zinh nyaanh longc, gan mbuo gaav 10 ndorn, 5 ndorn, 20 ndorn, mv dungx gorngv maaih zuqc dorngx ga'hnyouv fai maaih zuqc hietv deix hnyouv ndaangc, mv duqv longc. Mv baac mbuo gaav bun wuov deix naaic mbuo nyei, ninh hnangv maaih bun nzuonx mbuo, mbuo longc duqv nyei lorqc. Naaic dongh mbuo nyei nyaanh, mv baac mv duqv longc dorngx dauh fai mv duqv longc gauh camv mbuo gaav bun wuov. Hnangv mbuo ih zanc mienh zoux saeng-eix mienh gorngv, gaav bun juangc fingx Israel mienh nor, mbuo mv dungx longc. Mv baac gaav bun ganh fingx Janx naaic mbuo longc duqv nyei. Yie mv hiuv naaiv oc. Benx zoux saeng-eix oc, gaav bun mienh weic mbuo daaih zoux saeng-eix daaih mangc naaic nyanc nyei mienh, mbuo mv zeiz ziangx zoux laengc, zoux njang zoux ndeic. Mbuo zoux saeng-eix naaic mbuo daaih horpc longc nyei. Hnangv loz-hnoi yie mbuo nor, mienh naaic ninh mbuo gaav i tongv nor, taux tengx mbuo i tongv zungv nor, taux mbuo nzuonx nor, ninh mbuo longc buo tongv. Longc i tongv nor, mbuo nyei nzuonx naaic mbuo zuqc tipv tongv bun ninh mbuo, mbuo ngorc hnaangx nor hnangv nor. Ih zanc naaiv deix Ging-Sou se gorngv taux naaiv, zoux bun mbuo juangc fingx mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo mv duqv zoux norm leiz. Maaih mbuo gaav bun, maaih gorngv leiz yie mv maaih, duqv mi'aqv. Gorngv maaih nyei, maaih mv baac gorngv mv maaih yie gaav bun meih, yie zuqc longc haaix nyungc nyungc longc leiz nor. Mv deix Ging-Sou gorngv bun mbuo duqv longc leiz, mbuo ganh nyei juangc fingx Iu-Mienh naaiv, mbuo zuqc hnamv doic, korv-lienh doic. Mbuo maaih zuqc mbuo zoux dorngc lorqc, maaih zuqc mbuo zoux hnyouv dorngc gorx-youz nyei, mv baac mbuo zuqc laangc korv-lienh, laangc hnamv, laangc duqv, mbuo zuqc yiem naaiv deix wuov, jangx jienv deix Ging-Sou naaiv wuov, tengx mienh muoz-doic duqv longx nyei. Zoux saeng-eix mienh yie mv gorngv oc, zoux saeng-eix mienh mbuo zoux saeng-eix mbuo daaih mangc naaic nyanc mbuo longc dieh. Hnangv nor nduov, ih hnoi yie gorngv nyei se nzengc mbuo naaiv aqv nduov. Yie longc ziangh hoc hnangv nyei bun mienh doic duqv nzuonx ciouv deix. Ih hnoi gorngv dangh yie mbuo aengx jiex mingh tengx fin-saeng mangc gaax ninh office bienh ninh ga'naaiv cuotv mv bei. Gorngv haaix dauh haih yiem nor, caux jienv yiem, yie mbuo tengx mingh bienh daaih ninh office wuov janx oix longc wuov fin-saeng office daaih bun wuov janx-domh yiem aqv, mbuo zuqc janx-domh naaic, yie naaiv mv zanc mv maaih office nyei. Nor fin-saeng yaac mv longc daaih, mv dungx nor ninh mbuo oix tov nor horpc da'nqaang bun janx-domh yiem aqv nor, oix zuqc bienh fin-saeng ga'naaiv cuotv mingh dingc hnoi mbuo lorz duqv siang nor mbuo daaih mangc aengx longc gaax norm dorngx. Ih hnoi naaic yuov deix oix mienh muoz-doic nduov, hnangv nor mbuo yiem Ging-Sou daaih nzengc mbuo naaiv nzutv nor naaiv mi'aqv, nor mbuo daux gaux oc. Oix hlang jiex tin-dorngh dieh, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, bun yie mbuo laanh hnamv laanh, bun yie mbuo jangx jienv norm hnoi se benx Ziouv ceix fuqv nyei hnoi, juqv hnoi, Ziouv zeix lungh zeix ndau siec hnoi, se benx yie mbuo maanc fingx mienh, benx Ziouv Yesu mienh. Ih hnoi duqv juangc yie nor se daaih taux naaiv, Ziouv nzunc mienh daaih naaiv fu-sux meih. Laengz zingh daaih mingh yietc zungv zungv gox lunx hlo faix, m'jangc m'sieqv, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh dongh ninh mbuo qiemx nyei. Ninh mbuo daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ninh mbuo yietc qiemx zuqc meih nyei qaqv tengx ninh mbuo, ninh mbuo ziex goux ninh mbuo ganh nyei buonv-sin, ziex goux ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv fu'jueiv dauh dauh, ziex goux zungv maaih baengh orn. Laengz zingh oc Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo daaih nyei mienh, zoux gong nyei mienh, baaux nzung nyei mienh yietc zungv. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh. Ih hnoi yie gorngv Ging-Sou waac, laengz zingh Ziouv dorh yie gorngv duqv hnangv naaiv, se laengz zingh Tin-Hungh bun cing dorh yie ganh, yie mv haih gorngv nyungc, maanc sic se yiem Ziouv daaih. Ziouv tengx yie, yie mv haih la'kuqv Ziouv. Laengz zingh zai mbuo gorngv baac Ging-Sou cuqv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.